So, heute ist Samstag und es ist schon affenwarm. Hier im Wengert ist alles schon ziemlich trocken. Hallo Jörg. Hallo. Na, wie läuft's bei dir? Ja, Wasser schleife, ich bin halt der Wasserträger. Oh, du bist ein Wasserträger. Erzähl. Ja, gieße bei dem Wetter. Also nicht die große, das wär ein bisschen ein Sisyphus-Geschäft. Die haben auch Wurzeln, die sind etliche Meter tief. Das ist jetzt nicht das Problem, was die haben, aber die kleinen, die müssen wir unterstützen. Oh ja. Das ist natürlich bei den frisch gesetzten, die wir nachgesetzt haben. Die haben natürlich nicht so tiefe Wurzeln, da ist natürlich schon noch notwendig, dass man noch ein bisschen unterstützt und ein bisschen was reingießt. Ja, die sollen ja tiefe Wurzeln kriegen. Aber die Wurzeln wachsen ja bloß, wenn's Feuchtigkeit hat. Und bevor sie im Sommer ganz hinübergehen, muss man sie halt ein bisschen gießen. Ja. Es wäre schade drum. Aber wirklich. Guck mal da. Der ist jetzt schon ein bisschen größer, der hat schon Traube, aber sieht gestresst aus, gell? Der hat auch einen Trockenstress, ja. Ja. Das heißt, dem müssen wir auch ein bisschen helfen. Freut sich auch, wenn er noch was kriegt. Ja, ein bisschen schlappe Blättle und auch gelb. Das ist jetzt ein klares Zeichen von Trockenstress. Das Blatt wird schlapp. Der ganze Traube an sich, der steht auch gar nicht unter Spannung, der ist so ein bisschen schlapp und die einzelne Beerle, die trocknet schon ein. Das heißt, hier versucht der Traubenstock, seine Energie zu sparen, zieht die dann teilweise auch zurück in den Stock, damit er insgesamt überlebt. Und wenn wir hier nicht mit Wasser nachhelfen, dann könnte uns der Stock eingehen. Das wäre aber schade. Zweite Maßnahme wäre auch noch, dass man die Traube wegschneidet, um den Stock an sich im Ganzen zu erleichtern, einfach, dass er überleben kann. Das machen wir aber nächste Woche. Ich hoffe ja, dass es regnet. Ja, das wäre gut. Hey Leut, hat's euch gfalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei. Oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.